Kitabu cha Ezekieli, murango wa 27. Tiro inaimbirwa wira wa hanga. Neno ra Bwana rikinidzirira kwamba, vikara we mudamu, imba wira wa hanga dzulu za Tiro, uryahu mudzi urio kwenye muv̱iro wa bahari, uhendao biashara na mataifa manji ga pwani. Wambe Bwana Mulungu anamba vivi, H'e Tiro, unamba, mimi ni mudzo kamuna, mihakayo i kahi za vilindi zha bahari. Mariokujenga maukamilisha udzoo. Mazitengeza mbaozo zosi kwa kuhumira misonobari ya kula Seniri, makihala mierezi ya Lebanoni na makutengezera muhongohi. Kwa kuhumira mialoni ya Bashani makutengezera makasia, makutengezera sitahazo na misonobari ya kula pwani ya Kitimu, makiipamba na pembe za ndzovu. Tanga ra kwako rere ni ra katani safi ya kula Misiri, ya maluwa ga kuhenda kushonwa na ikuhumika here benderayo. Chandaruwacho chere ni cha rangi ya buluu na rangi thune-thune kula pwani ya Elisha. Apigi a makasia mere ni a Sidoni na Arivadi. At'u enye ujuzi, hewe Tiro, ndo mariokala ahiriki a meli. Athumia a Gebali na mafundhie makala ndani mwako kuzia nyufazo. Meli zosi za baharini na mabaharia makala ndani mwako, ili mahende biashara na vit'uzho. At'u a Pashia, Ludi na Puti makala kahi za jeshiro. Makala shikario mashujaa, magozha ngao zao na makofia gao ga chuma kutani mwako, makuhenda upate nguma. At'u a Arivadi hamwenga na jeshiro makala dzulu za kutazo pande zosi. At'u a Gamadi makala kahi za minarayo, magozha ngao zao kutani mwako pande zosi, makiukamilisha udzo wa kwako. Tarishishi yahenda biashara nawe kwa ut'u wa ushahao munji wa kila mudhemba, mambo za fedha, chuma, bamba na risasi, ili mapate vit'uzho. Javani, Tubali na Mesheki mahenda biashara nawe, makakana atumwa na viya zha ng'andu ili mapate vit'uzho. At'u a Bethi Togarima makakana farasi a mizigo, farasi a viha na nyumbu, ili mapate vit'uzho. At'u a Dedani mahenda biashara nawe, visiwa vinji zhakala soko ra kwako. At'u a kuko makuriha na pembe za ndzovu na muhingo. Aramu yahenda biashara nawe kwa wo unji wa vit'uzho, makakana zumaridi, nguo za rangi ya zambarau, nguo za maluwa ga kuhenda kushonwa, katani safi, marijani na akiki, ili mapate vit'uzho. Juda na Israeli mahenda biashara nawe, makakana ngano ya kula Miniti, muhama, uchi wa nyuchi, mafuha na zeri, ili mapate vit'uzho. Damesiki wahenda biashara nawe kwa wo unji wa vit'uzho, kwa unji wa kila mudhemba wa ushaha, akireha divai Heliboni na nyoga nyaruhe za ng'ondzi. Vedani na Javani kula Uzali magula vit'uzho, ao makakana chuma cha kufulwa, madalasini na miwa, ili mapate vit'uzho. Dedani wahenda biashara nawe kwa kuzingira nguo za kuhandika farasini. Warabuni na abomu osi a Kedari mahenda biashara nawe, na makigula vit'uzho kwa kukupa ana ng'ondzi, thurume na mbuzi. Ahendzi a biashara a Sheba na Rama mahenda biashara nawe. Ao makakana vit'uzho na manukato madzo kukira gosi na kila aina ya mawe ga thamani na dhahabu. At'u a Harani, a Kane na Edeni, ahendzi a biashara kula Sheba, Ashuru na Kilimadi mahenda biashara nawe. Ao makuguzira nguo mbidzo kukira zosi, nguo za buluu na nguo za maluwa ga kuhenda kushonwa, mazulia ga rangi-rangi ga kufungwa to na nyugwe. Meli za Tarishishi zahumika kutsukulira vit'u. Bai uwe wadzazwa mizigo na ukiremererwa kahi-kahi ya bahari. Apigi a makasia makuhirika madzi manji, luvutho lwa mwombolero wa dzuwa lwakubanda-banda kahi-kahi ya bahari. Ushahao, vit'uzho, malizo, mabahariao na madhereva a meli, mafundi a mbao, ahendzi a biashara na majeshi osi mario ndani mwako, hamwenga na osi mario mumo, mandazama kahi za vilindi zha bahari, siku ya kunongwa-nongwa kwa kwako. Kanda-kanda ya pwani indathethema kwa sauti ya kiriro cha mabahariao. Osi mapigao kasia mandaricha meli zao. Mabaharia osi na madhereva osi a meli mandarugarara kanda-kanda ya pwani. Mandaluta mumiro yao na marire zhomu kwa utsungu kwa ut'u wa kwako. Mandadzimwagira ivu vitswani mwao na magalegale ivuni. Mandanyola kwachu kwa ut'u wa kwako na mavale nguo za magunia. Mandakuririra kwa utsungu wa moyoni na maombolezo kwa utsungu. Mandihokala mandakuririra na kukuombolezera, mandakuimbira wira wa hanga mambe. Ni hani ariyepata kunongwa-nongwa here Tiro kahi-kahi ya bahari? Vit'uzho viriombola pwani, we wathosheza makabila manji. Kwa ushahao munji na vit'uzho vinji, we watajirisha athawali a dhunia. Vikara udzabandwa-bandwa ni bahari kahi za vilindi zha madzi. Vit'uzho na at'u osi mahendao kazi ndani mwako madzazama hamwenga nawe. Osi makalao ntsi za pwani madzangalazwa ni uwe, na athawali ao manathethema kwa woga. Nyuso zao zidzakundzika kwa woga. Ahendzi a biashara kahi za makabila manakuzuma. Udzafikira mwisho urio unagosha na kundakalaho kaheri kare na kare.